Bae manekat alaki, kita mlil natuin nane te kanal YouTube YKB GKI, kita pen sona he nen Am Uisneno anbi hit molok, molok Meto. At onen. Am Uisneno, hai mtebes kalo ho lo Usi akuasat, le feke bif matanef, nane te ho a'an. Leku i hai mnen ho a'an. Maut henati ho Smana Knino miupleko hai nekam, henati hai mihin ma mipan mani ho a'an anbi hai monim neno-neno. Amen. Nu'an neno i in nakan: Uisneno lo akuasat. Yeskial 39 bata 21 talante 40 bata 4. Bae manekat alaki, aim alkit kius take, Yeskial 39 bata 28. Ma of au to sin nahin nak au le i sin Uisneno, natuin au es asonu sin neu bale mapolin. Mes au amsa es eki ufani sin neu sin pah kun. Au ka umaika fa es nako sin nane. Bae manekat alaki, menas naek anhaka mu'i tuaf es anbi tena ton faun. Amenat le i of anmat. Sin nekan anmof natuin in ana-ana sin fe na baunis. Mes amenat le i in ka nekbaun fa. In ninu ale kanan malo. In nao nami tuaf-tuaf le he anbab in. In tebes kalo Uisneno anhake nokan. Of anfe in hatanis. Bae manekat alaki, mafefa ne Yeskial naton Uisneno salit neu to Israel. Uisneno nak neu sin nak on i: Mes tabu i of au nek umnau to Israel. Ma au mo'e sin anmoni nok alekot anfan. Nok nane te au panat henati antola au kanak nabala. Of au eki sin anfan nako pah-pah sin musu sin. Ma au aknino nane of naklile ma natonon neu ale uf natuin au taus mo'et sin. Uisneno annibu nafani to Israel nako pah-pah le anhaka mu'i sin. Uisneno anpak in kuasat he naklile in manekan. In nekan anmof leka in kiso kalo in to mabeti anmonin bi susal ma nukat. Leka hit nekat nasunu natuin menas, lasi mnahas, ma bian anten, anmo'e hit tenab antu. Hit ka tait tit fa lalan le he niki kit he tpoi sona. Mes a'an tabu i naton kit, kalo ho amnaben lasi nane anbi ho monim, kaisa amnekbaun. Kaisa amkiso muke baut le mafen le'uf. Leko neis muiti ho nekam anbi onen totis, natuin Uisneno akuasat ma apafa abenesit. Of annen ho han sakuit, ma anlek ko lalan le niki ko neu honis. Amen. Am Uisneno, amlek kai lalan alekot le he hai mituin. Natuin lalan le ho mlek nane, lalan le alof alekot kun. Amen. Kais mnikan he m like, subscribe, ma mbatin nu'an i neu hi ambian sin.